Aneuëk miet nyang jipeugah haba lam donya peuet droe ureuëng. Nyang hana laén, peuet droe ureuëng. Aneuëk miet lam donya nyang bisa beukata lam masa aneuëk miet, gohlom troh masa peugah haba peuet droe, yaitu anak Masitah. Peurtama aneuëk Masitah lam lingkue bunoe. Kana Masitah rak-rak geutunda grob lam apui, óh watée meusu lé aneuëk nyang teungoh piep susu, "Hai mak neugrob keudeh, bék na pike sapeue mak, tanyoe nyang seubeunarnya." Nyan peurtama geupeugah, aneuëk peue kheun, aneuëk ubeuet nyang jeuet peugah haba. Dan nyang keudua Syahid Yusuf, nyang keudua keusaksian Yusuf. Nyang keudua aneuëk miet nyang jeuet peugah haba lam donya, saksi teuntang Nabi Yusuf. Nabi Yusuf geuhnyan kon peue kheun kon geujak boh lé keuluwarga, kana iri até Nabi Yakub nyoe ka sayang keu Yusuf. Nyan cok peundapat lé adoe-adoe geuhnyan nyoe meuhana tajak poh Nabi Yusuf si Yusuf, nyoe tanyoe hana sayang lé lé ayah. Yusuf kon geulumpoe watée malam. Nyang bahwa bina bintang-bintang i langét sujut keu geuhnyan, bintang buleuen sujut keu geuhnyan, geusah lé tu Nabi Yakub, "Aneuëk, bék tapeugah nyan lumpoe nyan, ipoh lé aduen teuh." Rupanya aduen deungoe peue nyang geupeugah lé Yusuf bak Nabi Yakub. Icok keusimpulan, jak boh. Tapi troh keudeh na nyang peundapat nyan tapoh keudeh. Ya. Na saboh peundapat bék tapoh, tati lam mon tuha. Kadang soe teungoh rhot lam po kheun nyan lam pluek, icok i gob. Icok simpulan nyan pih nyoe, tati lam mon. Sehingga singkat cerita geupeugah, icok lé ureuëng nyang ba guda keudeh Mesir. Troh keudeh, nyan po kheun rhot bak rumoh Zulaikha. Zulaikha nyan peureulée ka mita aneuëk miet. Rupanya nyang teurakhir na inan Nabi Yusuf. Geucok deuh geuhnyan. Ma Yusuf paih lagak, eh? Lagak that-that. Lagak that-that ju. Ha? Ha. Hai nyan Nabi tanyoe lagak Nabi tanyoe cit. Sangking lagak Nabi Yusuf, Zulaikha galak geuh. Ha, kah? Galak that-that. Kana sangking galak that-that, bak saboh uroe pernah Zulaikha nyoe geupeugah Yusuf lam kama. Nyang geupeugah hubungan dua. Ya, na pendapat, nyan Zulaikha hana lé seuôn buneung pun bak tuboh geuh. Kan geuhôi teuh Yusuf lam kama. Yusuf deuh geuh wajah Nabi Yakub. Sang-sang Nabi Yakub geupeuingat, "Aneuëk, gata akan jeuet manusia nyang sempurna, aneuëk. Gata akan jeuet keu nabi, aneuëk. Nyan meunyo andai kata talakukan sesuatu nyang teularang, aneuëk, akan geucabot pangkat keunabian." Beudôh Yusuf pri geuh teubiet luwa. Geutarek di bajée lé Zulaikha. Beukah rot likot. Dudoe ka keu informasi salah meusalah. Na nyang peugah salah Yusuf, na nyang peugah salah Zulaikha. Hai toh cok bukeuti lé hakim, nyoe soe teusalah, soe tadrob. Ka keu tahe nan soe salah, hana soe eu mainan dua. Ka? Ha, hana soe eu. Jadi teungoh-teungoh lam seungketa peumasalahan hana bukeuti nyang akurat soe nyang salah. Tiba-tiba deuh meusu sidroe aneuëk miet. Nyan sidroe aneuëk miet meusu lam ayôn. Hai pon tong salah na salah. Ti eu laju bajée pat beukah. Ikheun lé aneuëk miet. Andai kata bajée Yusuf beukah ikeue, nyan nyang salah Yusuf. Tapi meunyoe bajée Yusuf beukah likot, nyan salah Zulaikha. Ti pareksa pat beukah bajée Yusuf. Bai pareksa lé ureuëng pareksa, kai likot beukah Yusuf, bajée Yusuf. Nyan salah Zulaikha. Kon salah Yusuf. Nyan keuh nyan aneuëk miet jipeugah haba, dudoe lé Nabi Yusuf, geulakée droe tamong penjara cit. Kana peunjara leubeh cinta bak geuhnyan. Na hikmah, idroe geuhnyan. Jeuet tafsir mimpi. Lumpoe. Ka? Nah, dudoe geuhnyan kon jeuet keu bendahara keurajeuen di nanggroe Mesir. Kana jeuet tafsir mimpi. Nyan, ka? Dudoe nyang beungéh-beungéh geuhnyan, aduen-aduen nyang beungéh geuhnyan, ka bak geuhnyan cit jak mita péng, jak mita gandom. Ka? Nyan seujarah singkat. Nyang keutiga, Sahibul Juriyah. Ya. Sahib Juriyah. Juriyah nyoe sidroe aulia Allah, ureuëng saleh. Nyang geupeugah lam kitab. Juriyah nyoe sidroe aulia Allah, sidroe ureuëng nyang cukup saleh. Geuéh lam rumoh lagée dapu bata. Lagée dapu bata teuteuk nyan. Ha? Geutumpok-tumpok tanoh nyan, lagée pung krok-krok, lôb teuk keunan. Jadi ureuëng gampông beungéh geuhnyan. Dengki geuhnyan. Hai mungken kana gasien geutak kadang, mungken gampông geuhnyan. Hai gasien geuhnyan aulia, aulia gasien na geujak taho-taho na geujak. Ha? Watée neujak u khanduri, hai beuteuka beungéh geuh. Geuduek teulang gubuk leurayot meunan peue kheun nyan lam teumpat nyang cukôp brôk. Jadi na ureuëng dengki keu gobnyan sidroe aneuëk muda ngon sidroe aneuëk gadih. Lé aneuëk muda nyoe tukang peurabé keubeue. Ha, tukang peurabé keubeue. Rangkang nyang ipeugöt jih toe ngon teumpat éh Juriyah. Imeudina lah lé tukang peurabé keubeue nyoe ngon sidroe aneuëk gadih teuseubut. Imeudina teuk. Óh watée ka imeudina nyan, ka geumumè sinong nyan. Teuseubar beurita lam gampông, ifitnah lé sagam mugée keubeue seubut, nyang peurabé keubeue nyoe, nyan nyang peumumè nyan Juriyah. Nyan nyang peumumè Juriyah. Tapi poh geuhnyan macam tu. Dudoe cok simpulan bék lé, tapreh lahé aneuëk lé. Dudoe lahé teuk. Óh watée lahé geuhnyan ka geuilèe nyan lé ureuëng gampông, ipoh geuh, ipoh rumoh. Dudoe ka keu lahé aneuëk. Óh watée lahé aneuëk, meuipeugah haba aneuëk nyoe. Tanyong teuk, nyan ayah lôn kon Juriyah, kon aulia Allah nyan. Nyan Juriyah aulia Allah. Ayah lôn kon nyan, ayah lôn ngon peurabé keubeue jih. Meutinggai ureuëng gampông ka salah poh, ka salah dot, ka salah kheun. Rupanya, yeh ho. Bak tukang peurabé keubeue. Nyan, soe saksikan? Aneuëk manyak ubeuet. Nyan Juriyah, ka? Aneuëk manyak nyang hanjeuet meusu nyoe lom. Ka jipeugah haba. Cok blah ureuëng gampông, rupanya ka salah tudoh. Ka kon Juriyah. Beudôh ureuëng gampông rumoh nyang ka hiloh. Gobnyan ka ipoh ka luka-luki, ilakée meu'ah. Geupeumeu'ah. Mita war teuk. Hai Juriyah, kamoe ka cukôp salah, kamoe masyarakat ka salah, meu'ah reuloh rumoh droeneuh. Jinoe rumoh droeneuh meugantoe ngon peugöt laén, nyang istana meupeugöt ngon meuh jeuet. Geujok Juriyah bék, ilôn bah lagée neupeugöt gét sot mantong. Dah neupeugöt pih jeuet, meunyoe neupeugöt gét sot mantong. Mangat teungeut kulèe gét sot ketimbang neupeugöt ngon rumoh ngon meuh. Ha, ban. Nyan geupeugah, nyan Juriyah. Ha, ka. Nyan keuban. Dan nyang keumpat, Isa alaihissalam. Nyang keupeuet, Nabi Isa. Nyan lagée tapeugah bunoe. Nabi Isa jak tudoh lé masyarakat mak geuhnyan geumumè di luar nikah. Dudoe Isa, lahé Nabi Isa peugöt keuteurangan, keusaksian nyang bahwa geuhnyan Ruhillah. Ya. Ya, artinya Allah Subhanahu wa Taala perantara Jibril geutiup seubuah roh lam rahim Siti Maryam sehingga lahirlah Nabi Isa. Ya, ya. Nyan bah nyang neupeugah inoe.